ଜୁହାର ଦର୍ଶକ ବନ୍ଧୁ। ଆଜିର ମଞ୍ଚସ୍ଥ ନାଟକ ଯାତ୍ରା ଡବଲ ଇଞ୍ଜିନର ସୁପର ଡୁପର ଧମାକା ନାଟକ, ସମାଜରେ ଚହଲ ସୃଷ୍ଟି କରିଥିବା ନାଟକ, ମହାନ ସାମାଜିକ ଘୃଣ୍ୟର ନାଟକ। ଆପଣମାନେ ଅନୁସନ୍ଧାନ କରନ୍ତୁ ମୋର ପ୍ରିୟ ଦର୍ଶକ ବନ୍ଧୁ। ସ୍ୟାଟେଲାଇଟ କହୁଛି ଟୋକନ କାହାଣୀ, ସ୍ୟାଟେଲାଇଟ କହୁଛି ଟୋକନ କାହାଣୀ। ଆପଣମାନେ ବିଚାର କରୁଥିବେ ଯେ ଓଡ଼ିଶାରେ ଯେ ଏନ୍ତା ଗୁଟେ ଯନ୍ତ୍ର ଲାଗିଛେ ଯେ କାହାର ଖେତେ କେତେ ଚାଷ ହେଇଛେ, ସେ ଗୁସିଆର ହିସାବେ ଆମର ସରକାର ଚଲୁଛନ୍। ଆଜ୍ଞା, ଟେକ୍ନୋଲୋଜି ଡେଭଲପ କଲାନ ଆମେ ମାନୁଛୁଁ, କିନ୍ତୁ କାହାର ଖେତେ କେତେ ପ୍ରକାରର ଚାଷ ହେଇଛେ, ସ୍ୟାଟେଲାଇଟ କହୁଛେ ସରକାରଙ୍କୁ, ଆର୍ ସରକାର ସେ ହିସାବେ ଚାଷୀର ମାନ ନିର୍ଣ୍ଣୟ କରୁଛନ୍। କେତେ ଧାନ ଚାଷ କରିଛେ ସେଟା ନିର୍ଣ୍ଣୟ କରୁଛନ୍ ଆଜ୍ଞା। ସେହି ସରକାରକେ ଖୁଲ୍ଲମ ଖୁଲ୍ଲା ତାରିଣୀ ଦରବାରରେ ମୋର ଆହ୍ୱାନ ରହୁଛେ, ମୋର ଜନମ ମାଟିର ଗାଁକେ, ସ୍ୟାଟେଲାଇଟକେ ଯେନ୍ ମାନେ ବିଶ୍ୱାସ କରୁଛନ୍, ଆସୁନ୍, ମୁଇଁ ଦେଖେଇ ନେମି ଆଜ୍ଞା। ପ୍ରମାଣ ସହିତ କହୁଛେଁ, ବିନା ଚାଷରେ, ବିନା ଚାଷ କରି କରି 65 କୁଇଣ୍ଟାଲ ପାଇଥିବାର ଚାଷୀ ଅଛନ୍। ଯେନ୍ ମାନେ ଚାଷ କରିଛନ୍ ପ୍ରକୃତରେ, ସେମାନଙ୍କରଟା 3 ଏକର 4 ଏକର କଲା ଲୋକରଟା ଆଜ୍ଞା 5 କୁଇଣ୍ଟାଲ, 11 କୁଇଣ୍ଟାଲ, 39 କୁଇଣ୍ଟାଲ ହେଇଛେ। ତ ସେ ସ୍ୟାଟେଲାଇଟ କେନ୍ତା କରି ଭୁବନେଶ୍ୱରରେ ଥେଇ କରି ଅଡିଟ କରୁଛନ୍, ଯେନ୍ଟା କି ଚାଷୀ ସଂଗଠନ ମାନେ ବାର ବାର କହୁଛନ୍, ସ୍ୟାଟେଲାଇଟକେ ପ୍ରାଧାନ୍ୟତା ଦିଆ ନାଇଁ ଯାଉ, ଆରଆଇ ତହସିଲଦାର ଜରିଆରେ ଚାଷୀର ପ୍ରକୃତରେ ଚାଷ କରିଛେ କି ନି ଦେଖାଯାଉ। ତାର ବାହାରେ ଆମର ଖେତେ ଖୋଲେ ଚାଷ କରମୁ, ଆମର ଟୋକନର ନିର୍ଣ୍ଣୟ କରବେ ଭୁବନେଶ୍ୱରନୁ ବସିକରି। ଆମର ନେତା ମାନେ, ଯେନ୍ ମାନଙ୍କୁ ଭୋଟ ଦେଇକରି ଆମେ ପଠେଇଛୁଁ ଆଜ୍ଞା, ସେମାନେ ନୀରବ ହେଇକରି ରହିଛନ୍। ତାର ବାହାରେ ଚାଷୀ ନେତା ମାନଙ୍କୁ ଆଜ୍ ମୋର ଗୁଟେ ବଡ଼ କମେଣ୍ଟ ରହେବା, ବଡ଼ ଅନୁରୋଧ ରହେବା, ବଡ଼ଟେ ପ୍ରଶ୍ନ ରହେବା। ଯେନ୍ ମାନେ ଦେଖୁଛନ୍, ଆଜିର ଇ ପଏଣ୍ଟକେ ପୁରା ପଏଣ୍ଟ ଆଉଟ କରବେ ଆର୍ ଭିଡିଓକେ ଦୟା କରି ଲାଇକ, ସେୟାର ଆର୍ ସବସ୍କ୍ରାଇବଟେ କରବେ ଆଜ୍ଞା। ପଇସା ଦିଆ ନାଇଁ ଲାଗେ ଲାଇକ କଲେ କି ସବସ୍କ୍ରାଇବ କଲେ। ଆପଣ ମାନଙ୍କର ଅଞ୍ଚଳର ଭାଇ ଦେଇଟେ ବୋଲି ଆଶୀର୍ବାଦଟେ ରଖବେ ଆର୍ ଭିଡିଓକେ ପ୍ରବଳ ମାତ୍ରାରେ ସେୟାର କରବେ ଯେ ଯେନ୍ ସରକାର କୁମ୍ଭକର୍ଣ୍ଣ ନିଦ୍ରାରେ ଶୁଇଛେ, କମ ସେ କମ ତାର ନିଦ ଭଙ୍ଗ ହଉ ଆର୍ ଦେଖୁ ପ୍ରକୃତ ବିଷୟଟା କାଣେ। ପ୍ରତ୍ୟେକ ପରିବାର ଆଜ୍ଞା, ଭାରତର ଭାତହାଣ୍ଡି ବରଗଡ଼ ଜିଲ୍ଲାର, ବରଗଡ଼ ଜିଲ୍ଲାର ପ୍ରତ୍ୟେକ ପରିବାର ଚାକରିଆ ହେଲେ ବି ଚାଷ ସାଙ୍ଗେ ଅଙ୍ଗାଙ୍ଗୀ ଭାବେ ଜଡ଼ିତ ଆମେ। ପ୍ରତ୍ୟେକ ପରିବାର ଚାଷ ଉପରେ ନିର୍ଭର କରୁଛେ, ପ୍ରତ୍ୟେକ ଲୋକ ଚାଷୀ ହଉ ଆମେ। ଆଜ୍ ଆପଣ ମାନେ ସମସ୍ତେ କହୁଛନ୍, ମୁଇଁ କହୁଛେଁ, କିଛି ଲୋକଙ୍କର ବିଚାରଧାରା ଇଟା ଥିବା ଯେ ଭିଡିଓରେ ଭ୍ୟୁ ଆନବାରକେ, ପଇସା କମାବାରକେ କହୁଛେ। କିନ୍ତୁ ମୋର ସତ୍ୟାସତ୍ୟ ଯଦି ତର୍ଜମା କରା ହେବା, ମୁଇଁ ପଇସାକେ ଆଗକେ ନାଇଁ ରଖି ସବୁବେଲେ ଜନକଲ୍ୟାଣକେ ଆଗକେ ରଖିଛେଁ ଆଜ୍ଞା। ମୁଇଁ ବି ଚାଷୀ ଗୁଟକର ଛୁଆ, ମୁଇଁ ବି ପ୍ରତାରିତ। ମୋର ଘରେ ବି 70 ପାକେଟ ଧାନ ପଡ଼ିଛେ, ତାହେଲେ ମୋର ଉପରେ ବି ଅତ୍ୟାଚାର ହେଇଛେ ଆଜ୍ଞା, ଅତ୍ୟାଚାର ହେଇଛେ। ଯାହାର କାର୍ଡ ଅଛେ, ଟୋକନ ଅଛେ, ଆପଣ ମାନେ ଦାବି କରୁଛନ୍, କିନ୍ତୁ ମୋର ଲାଗି କରବା କିଏ? ତଥାପି ଆପଣ ମାନଙ୍କର ଲାଗି ହାତ ଫେଲେଇ କରି, ଝୋଲି ଫେଲେଇ କରି ସରକାରକେ ଆମେ ପ୍ରତିବାଦ କରୁଛୁଁ ଯେ ଯଦି ସରକାର ନାଇଁ ଶୁନବାର ଆର୍ ପରିବର୍ତ୍ତନର ସମୟ ଆଇଛେ ବୋଲିକରି କହୁଛୁଁ ଆମେ। ଚାଷୀ ନେତାଟେ ଯଦି ଜିଲ୍ଲା ପରିଷଦରେ ଉଠବା, କେତେଟା ଚାଷୀ ଭୋଟ ଦେମା, ସେଟା ବିଚାର କରାଯାଉ। ଲିଙ୍ଗରାଜ ବାବୁ ଉଠିଥିଲେ ଭୋଟରେ, ଯେ କି ଜିତିଥିଲେ ଚାଷୀ ମାନଙ୍କର ଲାଗି ଲଢ଼େଇ କରିଥିତେ, କିନ୍ତୁ କେତେ ଭୋଟ ଦେଲା? ଆମର ଚାଷୀ ମାନଙ୍କର ଏକତା ନାଇଁ ନ। ଖାଲି ଟୋକନ ବେଲକେ ହଉ କି ଯେନ୍ ମାସେ ଖଣ୍ଡେ ହଉ, ଆବାଜ ଉଠଉଛୁଁ ଆଜ୍ଞା। ତାର ପରେ ଦବି ନଉଛୁଁ, ତାର ପରେ ଦବି ନଉଛୁଁ। ଆର୍ ଯେତେବେଲକେ ନିର୍ବାଚନ ହଉଛେ, କେନ୍ତା କରି ମଦ ମାଂସ ଆର୍ 500 ଦେଇକରି ଭୋଟ ଜିତା ଯାଏସି, ଆମର ନେତା ମାନକୁ ପୋଖତ ଜ୍ଞାନ ହେଇଗଲାନ, ପୋଖତ ଜ୍ଞାନ ହେଇଗଲାନ। ଚାଷୀ ତାର ଇଜ୍ଜତ ନିଜେ ବୁଡ଼ଉଛେ, ଆର୍ ଆଜକା ପ୍ରତାରିତ ହଉଛେ, ରାଜରାସ୍ତାରେ ପଡ଼ିଛେ, ଇଚ୍ଛା ମୃତ୍ୟୁ ମାଗୁଛେ, ନିଜର ଭୁଲ ଲାଗି ମାଗୁଛେ ଆଜ୍ଞା। ଯଦି ସରକାର ନାଇଁ ଶୁନବାର, ଗତ ସରକାର ନାଇଁ ଶୁନଲା, ସରକାର ପରିବର୍ତ୍ତନ କଲା। ଯେନ୍ ମାନକୁ ବିଶ୍ୱାସ କରିଥିଲା, ସେମାନେ ବି ଇହାଦେ କହୁଛନ୍, ଆମର କାକା ବବାରଟା ତ 3 କୁଇଣ୍ଟାଲ ହେଇଛେ, ତଥାପି ଚେଷ୍ଟା କରୁଛୁଁ। କେନକେ ହେଇପାରିଲା ଆଜ୍ଞା? ଫେର ବି ଚାଷୀ ଅଛେ ରାଜରାସ୍ତାରେ, ପୁଣି ଇଚ୍ଛା ମୃତ୍ୟୁ ମାଗୁଛେ। ଯେନ୍ ପାର୍ଟି ଜିତବାର ଲାଗି ଲୋକ ବଳିଦାନ ଦେଇଛନ୍, ପୁରୁଣା ଲୋକମାନେ ଯାହାର ଲାଗି ସଂଗଠନ କେ ଆଗକେ ବଢ଼େଇ କରି ଆଜକା ଭାରତୀୟ ଜନତା ପାର୍ଟି କେ ସରକାର ରେ ବସେଇଛନ୍, ସେମାନେ ଅଣଦେଖା କୋଣଠେସା ହେଇକରି ପଡ଼ିଛନ୍। ଗୋଷ୍ଠୀ କନ୍ଦଲ କେତନି କେତେ ହେଇଗଲାନ, ନେତା ମନ୍ତ୍ରୀ ଫଟୋ ସେସନ ରେ ଫୁଲମାଲ ପିନ୍ଧାବାର କେ ବ୍ୟସ୍ତ ଅଛନ୍ ଆଜ୍ଞା। ଦୀର୍ଘ 25 ବର୍ଷ ପରେ ସରକାର କେ ଆଇଛନ୍। ଥରେ, ଦୁଇ ଥର, ତିନି ଥର ଲେଖା ହାରିଛନ୍, କୋଟି କୋଟି ଟଙ୍କା ଖର୍ଚ୍ଚା ହେଇଛେ। ଭାବୁଛନ୍ ଇମାନେ ପହଲା 10 ପିଢ଼ିର ପଇସା ପକେଟ ରେ ଖୁଚିନୁ, ପଛେ ଦେଖମା କାଣା ହେବା ଯେ। କେ ଚାଷୀ ଆନ୍ଦୋଳନ କଲେ କେତେ, ପୁରୁଣା କର୍ମୀ ଅସଜଡ଼ା ଅବସ୍ଥାରେ କୋଣଠେସା ହେଇକରି ଦୁଖମନା ହେଲେ କେତେ, ଭୋଟ କେନ୍ତା କରି ପଇସା ଖର୍ଚ୍ଚା କରି କରି ଜିତା ଯାଏସି, ଆମକୁ ଭଲ୍ ହିସାବେ ଟ୍ରିକ୍ ଟା ଜଣା ଅଛେ ବୋଲିକରି କହୁଛନ୍ ଆଜ୍ଞା। ଯେ ଆପଣ ମାନଙ୍କୁ ମୋର ପ୍ରତ୍ୟେକ ଭାରତୀୟ ଜନତା ପାର୍ଟିର କାର୍ଯ୍ୟକର୍ତ୍ତା, କର୍ମକର୍ତ୍ତା ଆଜ୍ଞା ମାନଙ୍କୁ ମୋର ଅନୁରୋଧ ରହେବା, ପ୍ରତ୍ୟେକ ନାଗରିକ ମାନଙ୍କୁ ମୋର ଅନୁରୋଧ ରହେବା, ଅନ୍ୟାୟ ଯେହିଁ ଦେଖୁଛନ୍ ବିରୋଧ କରୁନ୍ ଆଜ୍ଞା, ବିରୋଧ କରୁନ୍। ଆପଣ ମାନେ ବି ଚାଷୀ ଘରର ଛୁଆ ଆନ୍, ଚାଷ ସମସ୍ୟା ବାବଦରେ ସରକାର କେ ଅବଗତ କରୁନ୍ ଆଜ୍ଞା। ଟୋକନ ର ବ୍ୟବସ୍ଥା ନାଇଁ ହଉ, ପ୍ରତ୍ୟେକ ଲୋକ ନ୍ୟାୟ ନୀତିରେ ଚଲି ପାରୁନ୍। ଆପଣ ମାନଙ୍କର ଘରର ଛୁଆ ମାନେ ବି ୟୁପି ସ୍କୁଲ ରେ ପଢୁଥିବେ ଆଜ୍ଞା, ଯେ ନାଟକ ମାଧ୍ୟମରେ ସମ୍ବଲପୁରୀ ନୃତ୍ୟ ବାଗିର ବାଜୁଛେ, ଟିକେ ଗୀତଟା ଶୁନି ନଉନ୍ ଆଜ୍ଞା। କାଚା କାଚା ଛୋଟା ଛୋଟା ନିମୁଡ଼ା ଲାଏ ଦୋ। ଆଜ୍ଞା, ଗଣିତ ବହିରେ ସାହିତ୍ୟ ଲିଖା ହେଇଛେ, ଜାତୀୟ ପକ୍ଷୀ କୁଆ ହେଇଯାଉଛେ ଆଜ୍ଞା। ଆମର ଦେଶର ନାଁ ହଉଛେ ଓଡ଼ିଶା, ଆର୍ ନ୍ୟୁଟନ ହଉଛନ୍ ଜଣେ ପାଇଲଟ ଆଜ୍ଞା, ଆର୍ ଧର୍ମପଦ ହଉଛନ୍ ଜଣେ ରଙ୍ଗବଳା ମିସ୍ତ୍ରୀ। ଇଟା ତ୍ରୁଟି ଆଜ୍ଞା? ଇଟାକେ ଭୁଲ ବଲସନ୍। ଇଟା ସରକାର ଜାନି ନାଇଁ ପାରବାର ଯେ ନାକ ତଲେ ମେଛା ପାଚିଗଲାନ କି ପୁଡ଼ିଗଲାନ କି ଝୁଣା ହେଇଗଲାନ ଯେ। କେତେ ଅବ୍ୟବସ୍ଥା ଘେରରେ ସାମାନ୍ୟ ତ୍ରୁଟି ଆଜ୍ଞା। ଗରିବ ଦୁଃଖୀ ଛୁଆ, ଯେନ୍ ଗରିବ ଦୁଃଖୀ ଲାଇନ ଲାଗି କରି ଭୋଟ ଦେଇଛନ୍, ସରକାର ପରିବର୍ତ୍ତନ କରିଛନ୍ ଆଜ୍ଞା। କେନ୍ସି ମହାଜନ ଲୋକ, ମିଲ ମାଲିକ, ଅଫିସର ବର୍ଗର ଲୋକ, କେ ଗୁସିଆ ଖରା ତରା ତ ଲାଇନ ନ ଲାଗି ଗରିବ ଦୁଃଖୀ ଆପଣଙ୍କୁ ଭୋଟ ଦେଇଛନ୍, ସରକାର କେ, ନୂଆ ସରକାର କେ ଆନିଛନ୍, ଇତାକର ଦ୍ୱାରା ଆମେ ଭଲ୍ କରି ଚଲମୁ ବୋଲି କରି। ଓଡ଼ିଶାରେ ଶିକ୍ଷା ବିଜ୍ଞାନ ଆଜ୍ଞା, ଯେନ୍ଟା କି ଗୁଜରାଟ ରେ ଦିଆଯିବା, ବିନା ଟେଣ୍ଡର ରେ କାମ ଦିଆଯାଇଛେ। ମୁଖ୍ୟମନ୍ତ୍ରୀ କହୁଛନ୍ ସେଥିର୍ ଚାର ଜଣକୁ ସସ୍ପେଣ୍ଡ କରାହେଇଛେ। ତାରପରେ ଶିକ୍ଷା ମନ୍ତ୍ରୀ କହୁଛନ୍ ସାମାନ୍ୟ ତ୍ରୁଟି, ଆମେ ମାଷ୍ଟର ମାନଙ୍କୁ, ଡିଇଓ, ବିଇଓ ମାନଙ୍କୁ କହି ନେଇଛୁ ଯେ ସେଟାକେ ସୁଧରେଇ କରି ପଢ଼ବେ, ପଢ଼ବେ। ଫେର୍ କେନୁ ପାଏବେ 50 କୋଟି ଟଙ୍କା ଆଜ୍ଞା, ଫେର୍ କେନୁ ପାଏବେ? ଯେ ଆମର ଛୁଆକର ଭବିଷ୍ୟତ ଯେନୁ ଅନ୍ଧାର ହଉଛେ, ଆପଣ ମାନେ ଏମଏଲଏ ସାମନାରେ ଲେଞ୍ଜ ନାଇଁ ହଲେଇ କରି, ଉଦ୍ଘାଟନୀ ଉତ୍ସବ କେ ନାଇଁ ଯାଇକରି, ଜନ୍ମଦିନ ଦିନେ ଫୁଲମାଲ ପିନ୍ଧାବାର କେ ଘର କେ ନାଇଁ ଯାଇକରି, ପଛେ ପଛେ ବୁଲି କରି ଜିନ୍ଦାବାଦ ନାଇଁ କରି କରି, ଠିକାର ଲାଗି ତେଲ ନାଇଁ ମାରି କରି ଆଜ୍ଞା, ଇ ଛୁଆକର ଭବିଷ୍ୟତ କେନ୍ତା ଅନ୍ଧକାର ନାଇଁ ହେବା, ଏମଏଲଏ ମାନେ ବି ପ୍ରତିବାଦ କରୁନ୍। ଏମଏଲଏ ମାନେ ବି ପ୍ରତିବାଦ କରୁନ୍ ଯେ ପ୍ରକୃତରେ ଗରିବ ଦୁଃଖୀ ନ୍ୟାୟ ପାଇ ପାରବେ ଆଜ୍ଞା, ନ୍ୟାୟ ପାଇ ପାରବେ। ଯେ କାଁ ବୋଲି ମାଷ୍ଟର ସୁଧରାବା, କାଁ ବୋଲି ସୁଧରାବା ଆଜ୍ଞା? ଝାଲମୁଢ଼ି କିପରି ପ୍ରସ୍ତୁତ ହୁଏ ଛୁଆ ଆମର ଶିଖବେ କେ? ମଦ କେନ୍ତା କରି ବନା ଯାଏସନ୍, ହାଣ୍ଡିଆ କେନ୍ତା କରି ବନା ହେସି, ଇଟା ବି ଶିଖା ଯାଉ। ଆର୍ କାଚା କାଚା, କଚା କଚା, ପାଚଲା ପାଚଲା ଅଦା, ଲେସୁନ, ପାତଲଘଣ୍ଟା, ବାଇଗଣ କରାଯାଉ ଆଜ୍ଞା। ଆମର ଛୁଆକର ଭବିଷ୍ୟତ ଅନ୍ଧାର ହେଲା। ସେ ବାବଦରେ କହେଲେ ଆମେ ସରକାର ବିରୋଧୀ ହଉଁ ଆଜ୍ଞା, ସରକାରର ବିରୋଧୀ ହଉଁ ଆମେ। ଗତ ଆସନ୍ତା 4 ତାରିଖ କେ କେନ୍ଦ୍ର ସ୍ୱରାଷ୍ଟ୍ର ମନ୍ତ୍ରୀ ଅମିତ ଶାହା ଆଜ୍ଞା ବରଗଡ଼ ମାଏଟ କେ ଇଥାନଲ ଫ୍ୟାକ୍ଟ୍ରି ଉଦ୍ଘାଟନ କରବାର କେ ଆଉଛନ୍। ଯେ ethanol factory undertaking to government କି ଗୁଟେ ବ୍ୟକ୍ତି କମ୍ପାନୀ କରିଛେ, ଇ ବିଷାକ୍ତ ଧୂଆଁ ନୁ ନେଇକରି ପରିବେଶ ଗନ୍ଦା ହେବା, ଇଥାନଲ ଆମର ଇନୁ ନିଯୁକ୍ତି ସୁଯୋଗ ମିଲବା ବୋଲିକରି ନେତା ମାନଙ୍କର ଚେଷ୍ଟା ଏ। କିନ୍ତୁ ଆଜ୍ଞା, ଝାରଖଣ୍ଡ ବିହାରର ଲୋକ ବଡ଼ ବଡ଼ ଅଫିସର ହେଇଛନ୍ ଇଥାନଲ ରେ। ଆମର ଇ ଅଞ୍ଚଳର ଯେତକି ପିଲା ଅଛନ୍, କେ ହେଲ୍ପର ହେଇଛେ, କେନ୍ ପାନା ପଲାସ ଧରି କରି ମୁଡ଼େ ଟୁପିଟେ ଲଗେଇ କରି ବୁଲୁଛନ୍। କୌଣସି ଲୋକ ବଡ଼ ଧରଣର ଚାକିରି ନାଇଁ ପାଇ, ସମକୁ ହୁରସିଲ ପୋକା ଚାକିରି ଦେଇଛନ୍। ଝାରଖଣ୍ଡ ବିହାର ନୁ ଆଇଛନ୍। ଆମର ଅଞ୍ଚଳରେ ଫ୍ୟାକ୍ଟ୍ରି ହେବା, ଝାରଖଣ୍ଡ ବିହାରର ଲୋକ କାମ କରବେ। ଅଶ୍ବିନୀ ଦାଦା ବଲଛନ୍, ଯଦି ସ୍ୱରାଷ୍ଟ୍ର ମନ୍ତ୍ରୀ ଆଉଛନ୍ ଆଜ୍ଞା ମାନେ, ଅନୁରୋଧ ରହେଲା, ଭାରତୀୟ ଜନତା ପାର୍ଟିର ପ୍ରତ୍ୟେକ କର୍ମକର୍ତ୍ତା, କାର୍ଯ୍ୟକର୍ତ୍ତା, ଏମଏଲଏ ମାନଙ୍କୁ ହାତ ଯୋଡ଼ି କରି କହୁଛେ ଯେ ଯେନ୍ ଗେଟଟା ଧସକି ଯାଇଛେ, ପବନ ତ ଉଡ଼େଇ ଯାଇଛେ, ସେଟା ବି ଟିକେ ସ୍ୱରାଷ୍ଟ୍ର ମନ୍ତ୍ରୀ କେ ଦେଖେଇ ନେବେ। ବକ୍ସ କଣ୍ଡୁଇଟ କେନାଲ ସୌନ୍ଦର୍ଯ୍ୟକରଣର କାମଟା କେନ୍ତା ରହି ଯାଇଛେ ଟିକେ ଦେଖେଇ ନେବେ ଆଜ୍ଞା, ଦେଖେଇ ନେବେ। କିଛିଟା ଇଞ୍ଜିନିୟର କେ ସସ୍ପେଣ୍ଡ କରିନେଲେ, ଲୋକ ଦୁଇ ଦିନ ବାହା ବାହା କଲେ, ପୁଣି ଶୁଇ ପଡ଼ଲେ। ଅଶ୍ବିନୀ ଷଡ଼ଙ୍ଗୀ ଦାଦା ବରଗଡ଼ ଏମଏଲଏ କହୁଛନ୍, ୟୁପି ଶାସନ ଚଲବା, ଯେନ୍ ମାନେ କୋରେକ୍ସ ବେପାରୀ ଆନ୍ ତାହାକୁ ଘର ଧସକା ଯାଉ, ସମସ୍ତେ ମିଳିମିଶିକରି କାମ କରମୁ। ସ୍ୱାଗତ ଏ, ତମର କଥା କେ ଆମେ ସ୍ୱାଗତ କରୁଛୁଁ। ଦୁଇ ଜଣ ଖାଲି ହେ କାମ କରସନ୍ ଦାଦା। ଏକରେ ରାଜନୀତି ସାଙ୍ଗେ ଯିଏ ଜଡ଼ିତ ଲୋକ ଥିବା ସେ କରବା, କିମ୍ବା ପଇସା ବାଲା କରବା, ଯିଏ କି ପୁଲିସ କେ ପଇସା ପତର ଦେଇ ପାରୁଥିବା। ଆର୍ ଦୁହି ଲୋକର କନେକ୍ସନ ରାଜନୀତିଆ ମାନଙ୍କର ସାଙ୍ଗେ ଥିସି। ନିଜେ ଯଦି ନିସ୍ୱାର୍ଥପର ହିସାବେ 7 ଦିନ ଚଲିଯିବ, ବରଗଡ଼ରୁ ସଟା, ଜୁଆ ସବୁ ପଲେଇ ଯିବା, କୋରେକ୍ସ ଟ୍ୟାବଲେଟ ସବୁ ବନ୍ଦ ହେଇଯିବା। ଏତେ ପରିମାଣରେ ଧରଲା ପରେ ବି ସରକାର ନିଦାବିଷ୍ଣୁ ଅବସ୍ଥାରେ ଶୁଇଛନ୍, କୁମ୍ଭକର୍ଣ୍ଣ ନିଦ୍ରାରେ ଶୁଇଛନ୍। ଷ୍ଟେଜ ଉପରେ ଭାଷଣ ଦେଖାବାର କେ ସମକୁ ଭଲ ଲାଗ୍ସି, ଫୁଲମାଲ ପିନ୍ଧେଇ ହେବାର କେ, ଗୋଡ଼ ଧୋଇ ହେବାର କେ ଭଲ ଲାଗ୍ସି। ଯେ ମୁଇଁ ତ ଗୁଟେ କଥା କହେମି ଆଜ୍ଞା, ବୁଢ଼ା ବଲଦ କେ ଯଦି ମହୁଲ ପୁରାଟେ ଦେଇନେମା, ଏକଦମ ନାକ କେ ଛିଙ୍ଗଲେଇ କରି ଯେନ୍ତା ଖାଏସି, ହେନ୍ତା କାମ କରୁଛ ତମେ। କେଭେ ଏମଏଲଏ ନାଇଁ ହେଇଥ, ହେଇଗଲ କେ, ଏକସର ବୁଢ଼ା ବଲଦ ପାଇଛେ ଗୋ ମହୁଲ ପୁରା। ଇ ସିଷ୍ଟମ ଚାଲିଛେ। ନୂଆ ନୂଆ ମଦ ଭାଟି 1100ଟା ଖୁଲାବ, ସରକାରୀ ହିସାବେ ତମେ ଖୁଲାବ। ଯେ କୋରେକ୍ସ ଟ୍ୟାବଲେଟ ନାଇଁ ଖ, ମଦ ଖ, ମଦ ଖ, ମଦ ଖ ଆର୍ ମରିଯାଅ। ମଦ ଖାଇକରି ମରିଯାଅ। ତାର ବାହାରେ ଅତି, ଅତି ତାର ମାନେ ଭାବବାର କଥାଟି ଆର୍ ସୋର କରଲେ ନିଜେ ନିଜକେ ଘୃଣା ଲାଗ୍ସି ଆଜ୍ଞା। ଯେ ଆପଣ ମାନେ ଭାବିନୁ ଯେ 1100 ମଦ ଦୋକାନରୁ 80% ଲୋକ ସବ ବିହାରର ଲୋକ ଟେଣ୍ଡର ପକେଇ କରି ଓଡ଼ିଶାରେ ପାଇଛନ୍। ଓଡ଼ିଶାର ଜଣେ ଲୋକ ବିହାରରେ ପାନ ଦୋକାନଟେ ଦେଇକରି ଦେଖଉ, ଆର ଦିନେ ତାର ଲାସ୍ ହେବା ଆଜ୍ଞା। କିନ୍ତୁ ଓଡ଼ିଶା ମଦ ଦୋକାନ ନୁ ହଉ, ଇଥାନଲ ଫ୍ୟାକ୍ଟ୍ରିର ପ୍ରସଙ୍ଗ ଉଠୁ, ସବୁଥିକେ ବିହାରୀ କନେକ୍ସନ ଲାଗିଛେ। ମୁଖ୍ୟମନ୍ତ୍ରୀ ଗୁଟେ କଥା କହୁଛନ୍, ବାକି ମନ୍ତ୍ରୀ ମାନେ ଗୁଟେ କଥା କହୁଛନ୍। ଇଆଡ଼େ ଗୋଷ୍ଠୀ କନ୍ଦଲ ଦେଖା ଦେଇକରି କାଁ କାଣା ଛୁଟି ଗଲାନ, ସଂଗଠନର ନାଁରେ ଆର୍ କିଛି ନାଇନ। ଯେନ୍ ମାନେ ଜିତେଇଛନ୍ ପାର୍ଟି କେ, ସେମାନେ ଇହାଦେ ତାହାକୁ ଗୁଡ଼େ ସୁଟ ମରା ଯାଉଛେ। ଆମଦାନୀ ନେତା ମାନଙ୍କୁ ଠିକା ଦିଆ ଯାଉଛେ, ତାକର ନୁ ପିସି ଅସୁଲ କରା ଯାଉଛେ। ପ୍ରଥମ ନାରା ଥିଲା ବିଜେପି ସରକାରର ପିସି ବନ୍ଦ ହେବା। ବିଜେପିର ପ୍ରତ୍ୟେକ କାର୍ଯ୍ୟକର୍ତ୍ତାକୁ ଆଜ ପଚରାଉଛେ ଆଜ୍ଞା, ପିସି ବନ୍ଦ ହେଇଛେ କେ? କଂକ୍ରିଟ କାମ ମାନକେ 25%, 30% ନିଆ ହଉଛେ, ପିସି ବନ୍ଦ ହେଇଛେ କେ? ସେ ପିସି କେନ୍ କିଏ ନଉଛେ, ଆପଣ ମାନେ ସିଧା ସଳଖ ଜାନିଛନ୍, ଆର୍ ନିଜେ ସେଟା ବି ପ୍ରତିବାଦ ନାଇଁ କରବାର ଆଜ୍ଞା। ଆର୍ ଯେ ପ୍ରତିବାଦ କରୁଛେ, ସେ ଗୁସାକେ ସରକାରୀ ଦ୍ରୋହୀ, ସରକାରର ବିରୋଧ କରୁଛୁ ବୋଲିକିରି କହୁଛନ୍। ଇଟା ପ୍ରତ୍ୟେକ ନାଗରିକର କର୍ତ୍ତବ୍ୟ ଏ, ପ୍ରତ୍ୟେକ ନାଗରିକର କର୍ତ୍ତବ୍ୟ। ତାର ବାହାରେ ସରକାର ଗୁଟେ ଗୁଟେ ବ୍ଲକରେ ଶୀତଳ ଭଣ୍ଡାର ଗୁଟେ ତ ଖୁଲି ନାଇଁ ପାରନ୍, ଜିଲ୍ଲାକ ଗୁଟେ ଖୁଲି ନୁହେ ପାରନ୍, କିନ୍ତୁ ମୁଖ୍ୟମନ୍ତ୍ରୀ ସାହେବ କହୁଛନ୍ ଆଜ୍ଞା ଯେ ପ୍ରତି ବ୍ଲକରେ ଦୁଇ ଦୁଇଟା ସିନେମା ଥିଏଟର ଖୁଲାଯିବା। ଆର୍ ସେ ତ ଓଡ଼ିଆ ଫିଲ୍ମ ପରେ ଲଗାଯିବା ଯେ ଆମର ଇନିର ପିଲା ଏକଦମ ଏନଗେଜ ହେବେ ଆର୍ କରବେ ଅଦା, ଲେସୁନ, ବେଙ୍ଗନ, ପାତଲଘଟା ସେ ଭିତରେ। ଇଏ ଏତେ ଅପାରଗତା ମୁଖ୍ୟମନ୍ତ୍ରୀ। ମୁଇଁ ତ ସିଧା ସଳଖ କହେମି ଆଜ୍ଞା, ମୁରୁଖ ଲୋକକୁ ମୁଖ୍ୟମନ୍ତ୍ରୀ ନାଇଁ କରବାର କଥା। ବିହାରରେ ଯେନ୍ତା କରାଯାଇଛେ, ମୁରୁଖ ଲୋକକୁ ନାଇଁ କରବାର କଥା ଆଜ୍ଞା। କାଁ କରି ବଇଲେ ଆମର ଗୁଟେ କଥା ଅଛେ, ଗୁଟେ ଶ୍ଲୋକଟେ ଅଛେ, ତେନ୍ତୁଲି ସର୍ବଦା ବାଙ୍କ, ଚନ୍ଦ୍ର ବାଙ୍କ ଦିନେ ଦିନେ, ଗୁଣର୍ଦ୍ୟନ୍ତେ ଧନୁର୍ବାଙ୍କ, ମୂର୍ଖ ବାଙ୍କ ସଦା ଦିନେ। ଯେ ହାଇଲି ଏଜୁକେଟେଡ ପିଲା ଅଛନ୍, ହାଇଲି ଏଜୁକେଟେଡ, ତାକର ହିନ୍ଦୀ ଶୁନିଥିବେ ମୁଖ୍ୟମନ୍ତ୍ରୀ ଆଜ୍ଞାକର। ହାଇଲି ଏଜୁକେଟେଡ ପିଲା ଅଛନ୍, ବିଦେଶରୁ ପାଠ ପଢିକରି ଫିରିଥିବାର ପିଲା ଅଛନ୍, ବାରିଷ୍ଟର ପିଲା ଅଛନ୍। ଆରେ ତମର ପାର୍ଟିରେ ଯଦି ଲୋକ ନାଇନ, ଆମର ଏମଏଲଏ କେ ମୁଖ୍ୟମନ୍ତ୍ରୀ କରି କରି ଦେଖ କେନ୍ତା ଭାଷଣ ଦିଆହେସି। ଇରାଶିଷ ଆଚାର୍ଯ୍ୟ କେ ମୁଖ୍ୟମନ୍ତ୍ରୀ କରି କରି ବସେଇ ଦେଖ, ହିନ୍ଦୀ ଶୁନବ, ଇଂଲିଶ ଶୁନବ, ଓଡ଼ିଆ ଶୁନବ, ଆର୍ କେନ୍ତା ଷ୍ଟ୍ରିକ୍ଟଲି ଚଲସି ଆମର ଓଡ଼ିଶା ପ୍ରଦେଶ, ତାପରେ ଜନାଯିବା। ପୋଷ ମାନଲା ଲୋକ ଗୁଟେ କେ, ମୁରୁଖ ଲୋକ ଗୁଟେ କେ ବସେଇ ନେଇଛ, ଆର୍ ସେ ଖାଲି ଝାଲମୁଢି ଖାଏମା ଆର୍ ଖସି ମାଂସ ହେଲାନ କିନି। ଇ ପ୍ରକାରର ସିଷ୍ଟମଟେ ବନ୍ଦ କର। ଗରିବ ଦୁଖୀ ଯେନ୍ ପ୍ରକାରର ଆସ୍ଥା ବିଶ୍ୱାସ କରିଛନ୍, ଯେନ୍ କର୍ମୀ ମାନଙ୍କର ଲାଗି ଜିତିଛ, ଯେନ୍ ଗରିବ ଦୁଖୀ ପରିବାରର ଆଶୀର୍ବାଦରେ ସରକାର ଗଠନ କରିଛ, ସେ ସମକୁ ନେଇକରି ଚଲିକରି ସମସ୍ତଙ୍କୁ ରାମ ରାଜ୍ୟ ଗଠନ କଲା ବାଗିର କୁକୁର ପଟେ ଯେନ୍ତା ନ୍ୟାୟ ପାଇ ପାରୁଥିଲା, ସେନ୍ତା ନ୍ୟାୟଟେ ଦେଇକରି ଆପଣ ମାନେ ଆଗକେ ଯିବେ ବୋଲି ସରକାର କେ ସଜାଗ ବାର୍ତ୍ତାଟେ ମୋର ଆଡୁ ମୁଇଁ ଦଉଛେଁ। ଜୟ ମା ସମଲେଇ, ଜୟ ଶ୍ରୀରାମ, ଜୟ କୋଶଲ।